สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจ๋ำวันศุกร์ตี้ 9 พฤษภาคม 2568 เจ้า ก่อนอื่นเนาะเจ้า เฮาก็มาผ่อสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนเนาะเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือของเฮาก็มีอากาศฮ้อนในต๋อนกลางวันโดยทั่วไป ก็มีอากาศฮ้อนจั๊ดในบางพื้นตี้ โดยตี้มีรายงานอุณหภูมิสูงสุดของวัน ตะวาเจ้า วัดได้ 40 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า และก็มีฝนตกเล็กน้อยเถิงปานก๋าง และมีฝนตกหนักในบางแห่งเจ้า โดยตี้มีรายงานปริมาณฝนสูงสุดตะวานี้วัดได้ 38.5 มิลลิเมตร ตี้กลุ่มก๋านตรวจอากาศเกษตรน่าน อำเภอเมืองจังหวัดน่านเจ้า และตะวานี้เจ้า ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็ได้ฮับรายงานผลกระทบจากฝนตกหนักและลมกระโชกแฮงในพื้นตี้จังหวัดเจียงฮาย อำเภอพานเจ้า เวลาประมาณ 13.50 นาฬิกา ก็ได้เกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแฮง ส่งผลหื้อต้นไม้ล้มขวางทางจราจร และเกิดน้ำท่วมขังเจ้า ต่อไปเฮาก็มาผ่อสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า ภาคเหนือของเฮาก็มีอากาศฮ้อนโดยทั่วไป และมีอากาศฮ้อนจั๊ดในบางพื้นตี้ โดยตี้บางแห่งก็ยังจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแฮงได้ ทั้งนี้ก็เนื่องจากมีลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็ได้ออกประกาศเตือนพายุฤดูฮ้อนในช่วงวันตี้ 10 ถึง 12 พฤษภาคม 2568 เจ้า บริเวณภาคเหนือของเฮาจะมีพายุฤดูฮ้อนเกิดขึ้น โดยตี้จะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแฮง ลูกเห็บตก ฟ้าผ่า และฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นตี้ ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานก๋างจากประเทศจีนเจ้า จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนาม และทะเลจีนใต้ ในขณะตี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจั๊ด ก็จะขอหื้อป้อแม่ปี้น้องดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็ระมัดระวังอันตรายเนื่องจากพายุฤดูฮ้อนและฝนตี้ตกหนักโตยเจ้า ต่อไปเฮาก็มาผ่อคาดหมายลักษณะอากาศแถม 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ภาคเหนือตอนบนอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจั๊ด โดยตี้จะมีฝนฟ้าคะนองวันนี้ร้อยละ 30 ของพื้นตี้ กับมีลมกระโชกแฮงในบางแห่ง ส่วนมากจะเป๋นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ละปูน ลำปาง พะเยา แป้ และน่านเจ้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 23 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37 ถึง 40 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมใต้ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และภาคเหนือตอนล่างเจ้า ก็อากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจั๊ดโดยทั่วไป และจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นตี้เช่นกั๋นเจ้า กับมีลมกระโชกแฮงในบางแห่ง ส่วนมากจะเป๋นบริเวณจังหวัด ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์เจ้า คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 25 ถึง 29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38 ถึง 40 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมใต้ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า และสุดท้ายนี้เจ้า ภาคเหนือก็ยังคงมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจั๊ดโดยทั่วไป และจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแฮงในบางพื้นตี้ และในช่วงวันตี้ 10 ถึง 12 พฤษภานี้เจ้า บริเวณภาคเหนือก็มีพายุฤดูฮ้อนเกิดขึ้นได้ โดยตี้จะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแฮง ลูกเห็บตก ฟ้าผ่า และฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นตี้ ก็ขอหื้อประชาชนเจ้าระมัดระวังอันตรายตี้เกิดจากพายุฤดูฮ้อน ฝนตกหนัก แล้วก็หลีกเลี่ยงก๋านอยู่ในตี้โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ ใต้ป้ายโฆษณาตี้บ่แข็งแฮง ส่วนเกษตรกรเจ้าควรเตรียมก๋านป้องกั๋น เพื่อระมัดระวังความเสียหายตี้อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางก๋านเกษตรและสัตว์เลี้ยงไว้ตวยเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277-919 หรือสามารถติดต๋ามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และติ๊กต็อก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาตี้ขึ้นได้ต๋ามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน